want to thank Honorable Santa Okot. Myero opwo Mego Honorable Santa Okot. All along, I have been very close to her. Naka en etye cok ki Mego tutwal. And I'm continuing to persuade her Dok en pwod etye ka lego Mego momot. To join the NRM government. Dok obin iye. And there is a sign that she's moving positively. Anyut mo dong tye ka wot i nen. If you see her beginning to put on a red, yellow thing here, Ento aneno ciŋe ca. That is a sign that she's moving very well. Elokke ni wot mo dong tye ka wot maber. The work of the RDC is to mobilize the lost sheep and bring them in the kraal. Tic pa RDC tye ki neno romi mogo ame oketo, gikwogi wek obin i akul. But not to fight with opposition. Ento pe tyen lok ni myero gilweny ki jo ma tamgi pe rwatte ki tam gamente. And even you people among here, if there is any opposition, opposition are not enemies of government. I kinwu kany aŋeyo jo mukene bene tamgi pe rwatte twatwal, pe ginen ni jo-ni ene nen calo pe giromo bedo kacel ki gamente. So you are not the enemy of the government. Jo-ni eno ni pe adwi pa gamente. You are there for checks and balance. Jo ma tamgi pe rwatte ki gamente, gineno ka ma gamente giŋako iye ci gicoko. And the NRM government has been in power for over 36 years because of the opposition. En oweko Movement orii i loc tutwal ma kato mwaka 36, pien giye tam pi opposition, gitiyo ke me correct gin. If the NRM, we people in NRM are making mistakes, they make a lot of noise in parliament, they make a lot of noise everywhere, then for us at night we go and say we are making mistakes, let's correct. Ka ma gin ibalo joni da, joni yelogi i parliament matek, i dye wor dong wan icito ibedo piny iwaco, wan to obalo kany ba, watimo wan, watimo ka man. Yo rwode no gitye awot kacel. So if we were there ourselves, who would correct us? Ka nongo ni gin keken gicokke kun, aŋa ame okonyogi me yubo ni kan oballe, kan pe tye aber? I think you understand the difference. Aŋeyo ni dano niaŋ. So, our work is to work with them and make sure the only difference is that we should not allow them to go beyond and take over government. Gin gitiyo ki joni kacel, ento gin pe ye ni joni dok gucito bedo wa malo. Especially the power of the presidency in Entebbe. Pien ka dok ocito wa i State House, eno malo bedo. And that is why even now, I'm asking you to support the NRM and to support President Museveni in 2026. En en owaco, dok en tye ka legowu ni mwaka manyen tye ka bino en. Ladit lobo nwoŋo pwod tye, omito konywu. President Museveni is still young, as you are aware, and you are seeing. Waco ni ladit lobo pwod rep adada, pwod bene oneno. You have seen, it takes only a minute. Oneno en mano cak keken. So, in 2026, Yoweri Kaguta Museveni will be in the ballot paper. Mwaka ma bino 2026, pwod obo neno ladit ma otiko tero nene i ballot paper. And he's the only president and only government who has recognized the roles and the powers of women, starting from the village up to parliament. Tela pa ladit lobo, en aye pwod doŋ omiyo kero bot mege, cakke ki piny wa malo. You see this honorable member of parliament here, the yellow girl. This one represents the women. Wun oneno en ma en tye ka timo, Honorable Pastor Menya, wun oneno, en tye acuŋ piwu. In the past, they were not there. I kare mukato con onongo gipe. Today, even a member of parliament can contest with the men and throw them down. Onyone bene, mege romo yete ni an acito kuca atir atir, ci cito bene coro co i ŋom. And she's there, she has come, she contested with the women, with the men, and she has gone through. An wun oneno ŋo ma Honorable Santa Okwaro otimo? Cuŋ i kin co, ci wek wun ko obedo, wek an acito. So for us as government, as RDC office, our work is to wait for anybody whom you will elect and give to us. En macalo opic pa RDC, jo ma wun ocwalo ni ocito ocuŋ pigi, gin itye ready macalo RDC me tic kedgi, pien en edwoŋ. You are the electorate. For us, for me, I will not involve myself in local politics, but me, I will mobilize for the president. Wun wuŋeo, wun lubol kwir ma en lwenye matek tye pi ladit lobo. Ento mukene-ni en pe bidiyowu adiya, ento wun aye wuneno aŋagi ma wun obologi kwir. Ento pi ladit lobo, President, wun en ibicuŋ iye matek. You know, you people who are here, Wun oŋere kekenwu. It is very difficult to be on the street. I don't want to bring another president who will make us go back on the street. En pe biye me kelo ŋat me dwokogi me cito doko wot i dye gudo. As for Honorable Pastor Amenya, kaka macalo Honorable Pastor Amenya, you have seen this one here, this cow of mine. Wun oneno en. If you take her to Amach market, how much money do you think she can bring? Ka nongo ni dyang ma icato, yako wucwalo i Amach, nongo wucato ciling adi? Is it not 5 million? Pe kato milion 5? Amen. En tye ki kilo madwong. That one, since you are above 18 years, I leave it to you. Wun doŋ mwaka wukato 18, wun doŋ oneno. Owinyo ka nwac? So, to conclude, do you support President Museveni and the government of NRM? Me agikkine, en ni penyowu, wun ocwako ladit lobo Yoweri Kaguta Museveni ki gamentene? Right, right, right. En epwoyo matek. Aha, now, I will leave because I have another function in Lira. En ni bia, pien etye ki gin ma myero etim, kabedo mo me yub i Lira. But because you are very important people and I could not let down Honorable Sandra Okot who invited me and Honorable Woman MP, I decided that I should come and start with here, then the other one, I go later. Pien owinyo lwoŋo, ci inono en pe doŋ eromo kwero lwoŋo, pien en kan ma en bene en edoro. Wek etam ni en ecak ki kany, yako doŋ en edok i Lira. So, ki doŋ twero me ladit lobo mine. I will hand over my power of RDC to Honorable Pastor Menya. En doŋ bikwanyo gin twerone macalo RDC, macalo ladit lobo ocimo en. To leave her to be the chief guest to close this function. Emio doŋ bot Honorable Pastor Menya, ka doŋ watyeko jami mukene matino tino. En doŋ biloro ka. But it is only for this function only. En pi kacoke ni keken ba. You know, power, they don't just hand over anyhow. Ka doŋ kacoke ni otum, ci nongo doŋ an roba tumo. But also, because you people prayed for me, pien wun bene olego pire. I also want us to pray a bit. En bene ye ni koŋ doŋ walego ma en peya a. I also pray for you. En bene myero lega piwu. Can we bow our head and we pray? Koŋ doŋ wakulo wiwa wek walego. And we should remain silent. Ci doŋ dano wek oliŋ. Oh Lord God, I pray you help my people of Pajule and the surrounding sub-counties. Let them live longer and they benefit from the GROW loan, and they should be able to use the money properly and they pay back without any challenges. Lord, you said when there are two or more people who bow their heads before you, you are also there. Now that they have also assured me themselves using their tongue, and they promise that in 2026, they will vote for Yoweri Kaguta Museveni and the NRM. Lord, I pray that you should not allow them to change their minds. I've already ring-fenced them. Any person who will change his or her mind, you already know, and you know what to do with such a person. I pray this in the name of Jesus Christ our Lord. Opwoyo matek, gin lega pe kigonyo. Ka igonyo lega, in ibalo lega. Amito waco ka maleng ni PPP nyo People's Progressive Party ma atye ni, en aye party ma aŋeo ni romo konyo an ki tic pi lwak. Ka in itye i opposition, in pe dano marac. Wan wa checking gamente me neno ni jami pa lwak pe oballe, cene pa lwak pe oballe. Ci bedona ma atye i opposition ni, an pud pe abidonyo i NRM pien ticce rom. Kono itye i NRM, kono itye i party mene, ticci eni doŋ rom. Ka in tye lamemba me parliament, mucarawa weng rom, jami weng kiminiwa rom ma rom. Ci doŋ an peya abidonyo i party mo mapat, pien People's Progressive Party an aye acako, an atye i kin jo mucako. Ci an pe aromo weko latinna mo ma anywalo, ci dok aneko oko. 26 ibinwoyo tyeni? I 2026 amito wun lubol kwir owiny lok maber ni an pud abidwogo MP me Aruu North, dok bene aŋeo ni abikato kwir mabor. I 2026 kwirna obukato ma dok loyo wel macon ma anongo-ni. Apwoyo. Apwoyo. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.